Bonjour à toutes et bienvenue ce soir dans cette émission Parole d'artiste, comme d'habitude, Parole d'artiste qui, chaque semaine, reçoit des invités de La Réunion, des fois aussi de l'étranger, hein. Et à chaque fois, comme c'est le soir, comme lé trankil, eh ben, nou lé an prèsk intimité avèk in artis ke nou resoi zordi o soir. Nou néna in artis ke zot i koné, parske zot néna labitid de voir ali. Sé dernié tan, li la parti bat in ti karé in ti pé pli loin, mé apré, li la rotourn la mèm, hein, parske ousa i sava, konm i di out momon, alé a ou sové, oubien ou rotourn la mèm, ou la kaz out momon, sé la, hein. Ében, la kaz momon Malboro, sé isi, sé sur Kanal Austral, parske Malboro lé avèk nou isi. Koman i lé, Malboro ? Oté, lé la, lé la, bonsoir, lé la. Bonsoir tout demoun i gard anou osi. Bin, Malboro lé la, oui. É ou pran pa sa mal, konm i di, oh, konmsa, ou lé parèy la kaz out momon, ou rovien tanzantan, parske isi, la, in ti pé shé ou. Mé Jean-Claude Grindin, sé in pé konm in dézièm papa. Ay, ay, ay. Jean-Claude Grindin, mé non, mé pou Malboro, pa pou tout le monde. Hein, mé Malboro la toujour su ke Kanal Austral la mèt anlèr. É Malboro va rèsté toujour in artis de Kanal Austral. Ouais, ouais. Épi, bin, sé le monn osi, mon piblik, kan i kroiz amoin dan le shemin, tout i di amoin, i di, oh, bonjour, mé la, moin la amenn in paké yab, plin de kaf isi, tout i di, yab shoushou. Moin, yab shoushou. Mé sé pa in bon yab, moin, shoushou. Bon yab, nou, ouais, moin, ouais, shoushou, dan lémision kuizine. Voilà. Parl de zot laba la, hein. Voilà. Ouais, ouais. Donk, voilà, koi. Ah, Malboro, sé dernié tan, nou la pa vi aou in ti pé dan nout zémision de kuizine, dan nout zot zémision divèrs. Ou parti bat in karé in ti pé dan lé o. I paré ke ou té demoun dan lé ba, mintnan, la fine ariv demoun dan lé o. Kosa la arivé, ou la shanj in ti pé radikalman d'androi de vi ? Non, mé sé in térapi ke Malboro la fé, parske 2017, moin la rankont pa mal de sousi, fami, madam, tousala, koi, hein. Donk, i fé ke, bin, moin la rotir amoin in pé de tousala, mèm lartistik. Moin la fé in stand-by, réfléshi, romèt tout an plas. Épi, amoin avèk mon madam, bin, i alé pi ditou, olié de batay, dispité dan in kaz, moin la sibi sa kan moin té marmay, moin la préfèr pran du recul, èt sélibatèr in bout de tan, réfléshi, moin é madam, mé eskiz amoin, shéri, moin la rod in mié ke ou, moin la pa trouvé. I égzis pa, i égzis pa. Malboro i fé son mea culpa la, an dirèk devan zot la. Voilà, voilà, sé ke mon madam, bon, nou néna 29 an de mariaz. Olié de batay, dispité nou dé èl, bon, konm mi di azot, moin la sibi sa dan mon anfans, tousala. É moin la préfèr pran du recul. É bin, mi rann amoin kont ke mi gingn pa èm in not, koi. É o nivo mizik, alor ? É o nivo mizik, bin, moin néna toujour mon album ke, bon, moin la vann in pé la po de lou a Savantié. Mi voulé fé lané pasé, mé avèk tout lé sousi, lé boulvèrsman, nou la vann in térin é tout, le papié, tout lé démarsh, tout lé patiti patata. Moin la di, bon, mi préfèr mèt la mizik an stand-by. É pou linstan, la, mi rodémar. Bon, épi moin la zoué, moin la fé dé ti tourné. Dé ti sèn a droit a gosh osi, ouais. Dé ti sèn a droit a gosh. Épi nou té pou fé dé travay osi avèk dé jan. Donk, moin la stasioné osi parske la parl amoin, bin, moin, i voulé shanj mon non, Jean-Claude. Bon, shanj out non. Voilà, donk, té pa la ou Tikok ? Non, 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 sé pa Tikok, parske Malboro la shanj le non in bonpé foi. Voilà, néna Malboro o dépar, Tikok apré. É apré, la mèt aou in not non ankor ? Néna inn la vouli shanj mon non, mèt amoin Tikok, ke mon piblik la pa vouli aksèpté, la toujour apèl amoin Malboro. Mi sit pa non, moin la komansé travay avèk dé sèrtin jan, ke lété bien parti, mé o dernié minit, la di amoin, non, mi vé pa ou apèl Malboro, mi di azot, non, mi pé pa renié amoin ki mi lé. Ah, Malboro, Malboro, tout La Rényon, tout loséan Indien i koné aou konm Malboro, alor. Voilà, épi la promièr foi ou la pas a la télé shé nou isi, é bin, sété Malboro. Malboro, voilà, voilà. Voilà, donk, du kou, Malboro i rès Malboro avèk in promié morso, lé fé, lé anrozistré, lé klipé é tout, èk lé, i apèl, Mon Zistoir. Mon Zistoir, hein, Mon Zistoir. Voilà. É sé in morso ki la bien marshé parske ou la u lokazion osi, é bin, nou té la pou atèsté, ou la zoué sur dé sèn mitik avèk Monsieur le Préfet, ou la fé dans Monsieur le Préfet, Madame Hot, Madame Hot. Daniel Waro lété la, é Françoise Guimbert. Sé in morso ki la bien fonksioné, i fonksionn ankor toujour. I fonksionn toujour. Nou la vi aou dernièrman avèk dé ti morso de maloya, in pé inprovizé shé nou mèm isi, mé mi koné pa si èske li la été anrozistré ou klipé ankor aktièlman, koman i lé, se bann morso la ? Non, mi voulé, moin noré bien émé si té Jean-Claude Grindin i fézé mon album, mé Jean-Claude Grindin i di amoin li fé pa d'album. É nou fé la télé, nou fé pa album, nou lé pa dé prodiktèr, Malboro. Noré été in onèr ke Jean-Claude i fézé mon album, konm mon pot Galva, big up Galva, mon nasion, koman i lé. Épi, bin, du kou, mi donnra pa, parske moin la pri dé ransègnman in pé partou, lé studio lé shèr kanmèm, hein. Pré de 3000 euro a fé in album. Donk, kom moin néna dé savoir-fèr osi, mi préfèr ojourdui pran mé 3000 euro, mont mon studio. Épi la mizik, lé gars, mi fé, ojourdui, moin la, sak moin la apri de la mizik, sé in milié in pé visié, in ti pé rekin kanmèm, in. Donk, ojourdui, non, sé pa in konpétision. Ojourdui, mi vé fé mon mizik, pran le tan é fé plézir amoin. É bon, in, Malboro, sak mi propoz, sé ke nou arèt in ti kou, nou sa rogard in ti kou zoué out promié klip ke nou la tourn aou na kèk tan de sela, i apèl Mon Zistoir, in. Mon Zistoir. É nou rovien tout de suit apré, François, lé OK ? In, nou na François dèrièr sèt kaméra, nou na Coco lot koté laba, é nou na Julie lot koté avèk son kask, an ékout anou, si nou koz bien. Mé la, tousa, sé dé zorèy, sé dé zindélébil de Kanal Austral, François, voilà. OK, nou ékout se klip-la. Alon, anvoyé. Alé, lé parti, alor, in ? OK. Sèn pa, nou sava dirèkteman dan in sol. Kisa la di, kisa la fé ? Kisa la fé, kisa la pa di ? Kisa la di, kisa la fé ? Alé, di azot, moin la ariv ankor. Kisa la di, kisa la fé ? Kisa la fé, kisa la pa di ? Kisa la di, kisa la fé ? Alé, di azot, moin la ariv ankor. Moin lété tousèl dan somin, pèrsone la pa ramasé, in bout pin moin lavé poin, rien pou koup la fin. Sèlman mi koné moin lé kapab, pou moin sort dan trin-la, di aou, mon Bondié, si ou antann, donn la min, donn la fors pou avansé. Kisa la di, kisa la fé ? Kisa la fé, kisa la pa di ? Kisa la di, kisa la fé ? Alé, di azot, moin la ariv ankor. Kisa la di, kisa la fé ? Kisa la fé, kisa la pa di ? Kisa la di, kisa la fé ? Alé, di azot, moin la ariv ankor. Mi souvien konmsi lété yèr, kan moin té lèv, moin té oir zétoil tap tap si moin, moin lavé fré, mèm pa in kafé pou moin boir. La Rényon, mon ti zil, té lavé asa moin dan somin, si trotoir, mi rod la vi toulézour, kan mi pans i fé mal amoin. Kisa la di, kisa la fé ? Kisa la fé, kisa la pa di ? Kisa la di, kisa la fé ? Alé, di azot, moin la ariv ankor. Kisa la di, kisa la fé ? Kisa la fé, kisa la pa di ? Kisa la di, kisa la fé ? Alé, di azot, moin la ariv ankor. Dan mon mémoir, mon vi la résté, somin tro tar moin fine lésé. Moin na mon ti fanm, mon ti kaz, zordi mi oi la vi in not manièr. Gras aou, Liliane, mon gaté, si zordi nou lé marié, moin la gingn sort dan somin, mi oi la vi bien éré, kan ti sèr amoin dan ton bra. Kisa la di, kisa la fé ? Kisa la fé, kisa la pa di ? Kisa la di, kisa la fé ? Alé, di azot, moin la ariv ankor. Kisa la di, kisa la fé ? Kisa la fé, kisa la pa di ? Kisa la di, kisa la fé ? Alé, di azot, moin la ariv ankor. Kisa la di, kisa la fé ? Kisa la fé, kisa la pa di ? Kisa la di, kisa la fé ? Alé, di azot, moin la ariv ankor. Kisa la di, kisa la fé ? Kisa la fé, kisa la pa di ? Kisa la di, kisa la fé ? Alé, di azot, moin la ariv ankor. Kisa la di, kisa la fé ? Kisa la fé, kisa la pa di ? Kisa la di, kisa la fé ? Alé, di azot, moin la ariv ankor. Ében, nou rovoila apré se klip, Mon Zistoir. Sé dan se klip-la ke ou lavé rakont in ti pé out zistoir sir la mizik, é osi dan out vi. Non, sé ma vi. Sé ma vi. Voilà. Mon Zistoir, i rotras ma vi. Moin lavé 12 an dan somin, pèrsone la pa ramasé, in bout pin moin lavé poin, rien pou koup la fin. C'est une chanson qui dit la vie Malboro, quoi, hein. Ouais, ouais, ouais. Voilà, c'est une histoire vraie, c'est du vécu. É ou lavé 12 an dan le shemin, sété du koté de Saint-Paul, la-o. Saint-Paul. É mi rapèl ke in foi, nou dé, nou la parti mont la-o, koté Saint-Paul, laba. D'ailleurs, ke banna la vi dan se klip-la. Hein, dan se klip-la. Bwat bèf. Bwat bèf lété la. Bwat bèf. É ouais, ouais. Malboro, nou lé toujour an prèsk intimité, nou dé osi, mèm si dèrièr laba, na Julie, na Coco, na François, lot koté laba, na tout banna atann fé la kuizine lot koté laba, mi koné pa kosa zot atann fé, in lapin avèk pomdetèr, épi na koi, boukané babafig, ou na... Non, saucisse fumée, babafig. Saucisse fumée, babafig. Hein. Et le pomme de terre, haricots verts et lapin, c'est une recette à moi avec le gros diable inventé ça, hein. Ah. Donk, nou va fé sa pou zot talèr, apré, éséy zot kaz. Voilà, mé banna va oir sa apré, sa. Voilà, bientôt, inkièt pa, zot va oir, zot va oir, hein. Nou lé la toujour pou parl toujour de out mizik, de out avenir osi mizikal, hein. Ou na in ti idé koman ou pèrsoi tousa, sèt avenir mizikal-la, mèm si dan le fon laba, néna in pé zoi atann kriyé, i zèn pa nou, hein. Nou lé an prèsk intimité, mé zoi, la rivièr dan le fon laba, i machin pa, hein. Mé moin, sé plito, kom di banna, an lousdé mintnan. Sé plito, bin, mi pibli pi tro, mi fé pi tro tout sé sinéma-la. Konpran, mintnan, mi vé fé mon ti zafèr pèrsonèl, trankil, travay propreman, bien, é sirtou, pa pran sa pou in konpétision. Ou konpran ? Sé fé mon mizik, lashé, épi, bin, fé bonpé d'album zordi, bonpé de CD, sa sé an plis, sé de larzan gashé anlèr. Vo myé mintnan, mi pran le tan, mi fé in ti trik, épi, bin, mi fé dé sèn, mi vien Kanal Austral, mi mèt YouTube. Dakor. É le maloya dan tousa la, hein, toujour out mizik de prédiléksion ? Zordi, moin la mélanz in ti pé kanmèm, parske le reggae osi, sé in mizik, bin, d'ayèr, Bob Marley té di, oh, le reggae, sé in mizik de la soufrans, sé in mizik de lèsklavaz. É kom moin, moin la sibi bonpé de soufrans, bin, moin la fé in pé de reggae osi. Donk, sa vien, moin néna in super reggae pou mon ami Damien, in gran frèr, la, ki la fé dé montagn pou mèt amoin anlèr, zordi moin lé la, sé in pé gras a li. Nou néna in shanson pou mon ami. Oté mon ami, é le refrin, i di, oté mon ami, tu es plus qu'une famille, tu l'as jamais laissé amoin tomber, tu réponds toujours présent. Kan moin mi rod pou flansé, tu es la pou èd amoin. Ah, tu es mon ami, tu vas rester dans mon cœur. Sa sé le refrin. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Épi, moin néna inn pou mon momon. Parske in momon, on n'oublie pas in momon. In momon, sé, d'ayèr, dan mon shanson, in momon lé kom in dézièm Bondié. Ouais, ouais. In momon, li donn la vi, li, kan nou té pa bien, nou té pti, li té i plèr, li té i batay, kosa i sa donn anou manzé le soir. É mon momon osi, sété in fanm martir, èl la pas martir èk mon papa, ki lété trè méshan, kom moin té toujour di. Bin, le morso, sé pou mon momon. I di, oté momon, kan mi pans aou, momon, tout la mizèr ke ou la pasé, oté, ou la pa dékourazé, mèm si papa té i tap aou. Ou la toujour rèsté pou ton bann zanfan. Le refrin, sé, in momon, sa lé in kado Bondié. Li pou donn la vi, li donn lamour a tou lé zour. Ou konpran? É la mizik dèrièr sa, ou mèt koman sa? In ti séga maloya, sa, oubien in reggae? Ou... Non, in... Sa, in ti maloya? Sa, se sra in ti maloya fonnkèr pou mon momon, parske ladan, mi mèt bonpé de santiman, bonpé de kèr. D'ayèr, défoi, kan mi shant morso-la, larm i koul dan mon zié. É sé plis sa, koi, se ti shanson-la. É si ou lavé in morso la, par égzanp, pou fé ékout tout momon, kosa ou noré fé ékout ali? In morso. La, tout suit la. OK, konmsa. Mé mi prandré Joron. Frédéric Joron, Oté granmèr. Oté granmèr. Mé ékout, nou ékout sa tout suit. François Mélessier, sa trouv sa tout suit. François, trouv Oté granmèr pou nou. Allez, Oté granmèr. Momon i antann aou la. Lé bon. Apré nou revien. Lé bon? Allez, OK, OK. t'es grand-mère, shant ankor pou moin, ti flafané. Rakont amoin ton mizèr, dan tan ke té lavé poin manzé. Sa mi rapèl ankor, kan té ariv loror, kok lété out révèy, sa té mèt té lou la kafé. Zot ki té té an bann lakour, kom fèr an bann bèrzé. Dan ton rèv lavé lamour, dan ton zié lavé lamitié. Avèr tèl si ton zé Pol, pou nomo labitasion. Kan la pli tonm si la tol, li fé mon, mon santiman. Dan silans la nuit, la briz la pou karès mon vizaz. Mé tousa lé konm in éklips la pou noirsi mon péizaz. Gayar é zolan, in ti likèr marikouva. An konpagni d'in paté kréol, la nou tout té rakont zistoir. Na in foi ou la pléré. Parske granpèr té vé tap aou. Li rapèl ankor. Lo soir la granpèr lété sou. Koté ti frèr, di la vièy, di lo vié avèk pléré. Tro tar ti frèr, granmèr la fine fèrm lo zié. Ében, nou voila, in ti morso, Frédéric Joron. Frédéric Joron, Oté granmèr. Sa sé in morso ki la mark lé zéspri, sa, in. Moin, mi apèl sa dé zindélébil. Ouais. Mi vé dir, lé konm Ti flèr fané, lé konm... Indélébil, i vé dir ki gingn pa éfasé. Ki gingn pa éfasé. Ki gingn pa éfasé. Sé pou sa, in morso konmsa. Mi diré intanporèl, moin, sétadir pandan lé zané ki pas, li pas mèm. Non, sa i éfas pa, i éfas pa. Sa lé konm Bob Marley, konm Danyèl Waro, sé dé piès, sé dé zantikité, mi diré. Ouais, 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 ouais. Mé Frédéric, big up, in, parske, ben, Frédéric la sort sa, Frédéric sé pa in gramoun, in. Mé anfin, la, pou mintnan, i fé in pé gramoun konm nou, in. Oui, ah, oui, oui, oui. Mé in, mi vé dir, oh, pou avoir in inspirasion konmsa, ouais, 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 sé in morso vréman, lo gars la tir sa o fon di kèr. I fo granmèr la, na in gran inportans pou nou, ouais, ouais, mon pote, in. É kan i parl de granmèr, i parl osi lo momon, parske lo momon osi, in, kèlk zané pli tar, li va devnir granmèr osi, finalement. Mé granmèr, sé in momon. Voilà. In granmèr lété dabor in momon avan d'èt granmèr. Ouais, ouais. Donk in granmèr, sé, i défini amoin la fanm, koi. Ouais, ouais. Voilà, voilà. Voilà. Malboro, nou lé ankor la, nou dé ou, antrin kozé aswar. Défoi, nou antann in ti kou d'kouvèrtir marmit, i sonn in ti pé lot koté laba. Nou na dé pèrsone la rozoinn anou isi, in, la fami Koulama, Koulama, banna osi dèrièr laba. É an prèsk intimité, in zoi i kri, dé zoi i kri, in sheval i kri, in shien i aboy, nou lé dan la natir. Oui, mé si néna in sheval i kri, lé bon, mé si néna dé, i fo di shevo. Ah oui, dé shevo i kri. Dé shevo, dé shevo. Voilà, oui, oui, oui. Sa sé konm indélébil, sa, in, i éfas pa. Té konm lanploi dé mo, mintnan k'ou abit laho la, ou koné zafèr. Mé non, mi di sa, oui, laho, banna di mi shant kouyon. Mi koman shanté. Laho, mi koman shanté, mi koman frékant banna, mi manz shoushou. Yèr soir, ma manzé kari yab. Ah bon, sé koi kari yab? In kari yab. Shoushou? Shoushou avèk dé zèf frit. Sa sé kari yab, lé gars. Ah voilà, koz pa tro for, banna dèrièr laba i gard aou, konmsa. Ou gat pa tro zot kari laho, in? Ah non, non, non. Non. Alor, Malboro, la mizik, ben, ou kontinié ankor, in, kontinié ankor. Oui. Ou la ékri kèlk nouvoté la, laba, laho, la Plaine des Cafres la? Oui, oui, moin na plin d'inspirasion, konm sa i marsh. Konm mi di, oh, Malboro lé devni sportif, lo mèk, atansion, in. Mintnan, moin na dé vélo. Moin na mon vélo désant, mon vélo la rout. Ou na in vélo pou désann, in vélo pou monté. Voilà, é moin néna. Oté. Koko i ri, mé Koko, i fo abit la Plaine des Cafres pou konprann sa. Voilà, moin la rankont dé sportif, ben, ojourdui, Malboro lé devni sportif. Ouais, ouais, ouais. Mi étonn amoin, moin mèm. Mé koman ou fé avèk out roulèr, out kayanm laho, avèk domoun akoté, kan ou antann fé dézord, banna i vien pa oir aou? Oté, bann yab la, i dans. I dans. Ah, mé sa i ariv la kaz, la kaz, lé konm lo kartié zénéral, i ariv bor la shemin, mé tout i kal la, tèrla, nou fé nout ti fèt, nou ral nout maloya. Zot lé antrin, i anrod lo ritm, sé boug lé pa mizisien, mé kan lé la, sé in bonèr, sé la fèt. Ouais, ouais, ouais. Sé la fèt tou lé zour, koi. Ben, ouais, ok. Alor, ben, nou fé in ti big up tout bann domoun i abit la Plaine des Cafres laho. Oui, oui, bon? Big up, big up, big up, big up. Ok, alor, ben, Malboro, nou la koz in pé aswar, mé i fodré bien ke nou arèt, pi nou sa kuizine in ti pé osi, in? Oui, aswar, nou fé ke manzé, voilà. Ben, voilà, osi, sé plis bann yab la, sa fé ke manzé, in. Ouais, ouais, ouais. Moin, aswar, moin, sé lasistan. Voilà, voilà. É an plis, la, ou koné pa ou? Nou la mèm pankor pran lapéro. Non, mé lapéro, sa lé otomatik, sa. Non, mé ali, li boir pa rien, li boir dolo, lé normal ke li pans pa lapéro. Voilà, voilà. Mé moin, i fo bien mi pans avèk tout bann domoun lé dèrièr laba, na Julie dèrièr laba, Julie i boir, pran lapéro, li. É Koko, Koko, mi di pa ou rien, in, Koko, non, sa, mèm tout sa bougé. Mé François, gard François laba. François la bezoin, parske li na la grip. Ben, voilà. Li na la grip. É sa bann yab la, sa i boir rienk dolo kokas, in. Ah, sa i boir pa lalkol, sa, sinon i marsh pa avèk Malboro, in. Lé bon, alor. Voilà. Ok, alor, kosa Julie di amoin? Ou boir pa lalkol? Non, mé ou di amoin, li boir pa lalkol. I falé le dir, in. Non, lalkol pa bon, sé pou brosé rématis, lalkol. Ouais, kan i gingn rématis dan la fré la. Atansion, voilà. Malboro, nou arèt la, nou fini sir in ti klip, in ti klip, oubien sinon in ti mizik de ou, k'ou la fé dèrnièrman, oubien k'ou va fé pou nou talèr. Ou sinon, ma fé in ti morso. La, tout suit, la, in instan, hein? Ouais, ouais, voilà, voilà. Hein, lé bon, nou fini la dsi. Oui. Hein, François, di amoin, li koné pa kosa sa fé, mé sa fé kékshoz. Non, mé sa fé in ti morso, i apèl Za Malboro. É lo ti morso lé zoli, zot va oir, sé in ti morso, sé Za Malboro. Za Malboro. É voilà, voilà, zot va oir talèr. Voilà, OK. OK? Ben, nou artrouv la proshèn foi, alor, Malboro. Mèrsi Jean-Claude é mon piblik ankor. Mèrsi, i fé plézir savoir ke zot i ankouraj amoin konmsa. Mé san zot, Malboro la poin la fors. Alor, nou mèt la min ansanm. Big up La Rényon 974 dan la plas. Big up Lil Moris. Big up Madagaskar. É Mayotte, Comores, Seychelles. Mayotte, Comores, Rodrigue. Lé zil, loséan Indien. OK. OK? Lé bon. Big up, lé gars. Thank you. OK. Jean-Claude, mèrsi, mon frèr. Mèrsi bien. Mèrsi, mèrsi. É pi apré, nou artrouv la proshèn foi. Nou lété dan lémisyon Parole d'artiste. Nou lété an prèsk intimité la avèk Malboro. Si lavé poin dèrièr so bann kaméra la, Coco lot koté laba, François par isi, Julie lot koté laba, é pi apré tout la pèrsone laba la antrin, mé si lavé poin banna, koman nou té fé? Nou té pa an prèsk intimité. Linion fé la fors. Nou lété an total intimité. An total intimité. É la, domoun noré kozé. Alor, nou lé prèsk, nou lé pa total. Domin, di pa moin nou té total. Voilà. Bon, ben, nou artrouv alor. OK. Alé, big up. Allez, à la prochaine fois, bien entendu, sur Kanal Austral. Allez, à bientôt. Kisa la di, kisa la fé? Kisa la fé, kisa la pa di? Kisa la di, kisa la fé? Alé, di azot, moin la ariv ankor. Kisa la di, kisa la fé? Kisa la fé, kisa la pa di? Kisa la di, kisa la fé? Alé, di azot, moin la ariv ankor. Moin la fé douz an dan somin, pèrsone la pa ramasé, in bout moin, moin lavé poin, rien pou koup la fin. Sèlman mi koné moin lé kapab. Pou moin sa dan krin la, mi di aou, mon Bondié, si ou antan donn la min, donn la fors pou avansé. Oté, kisa la di, kisa la fé? Kisa la fé, kisa la pa di? Kisa la di, kisa la fé? Alé, di azot, moin la ariv ankor, oté. Oté, kisa la di, kisa la fé? Kisa la fé, kisa la pa di? Kisa la di, kisa la fé? Alé, di azot, moin la ariv ankor. Za Mal, o Za Mal, o Za Mal, ti fé mal lo kèr, lo kèr, mon ti zézé. É pou otan moin lé fièr, moin la sanz linivèr, la mi oi lo sièl lé roz, koulèr la lèv, mon ti zèl mimoz. Kan isi lamour i koz, ansanm avèk mon kèr i éksploz. La montagn vèr koulèr tizié, la sou mon kouvèr ti fé mon pésé. Fok mi lèv pou alé travay, sa i kas mon rèv, i fors mon lété. Alor konmsa, pou prolong mon somèy, moin la ouvèr, alon ziré plas solèy. Oui, solèy, laktialité, oté, sa la pa travay, Bondié. Oté, kisa la di, kisa la fé? Kisa la fé, kisa la pa di? Kisa la di, kisa la fé? Alé, di azot, moin la ariv ankor. Oté, kisa la di, kisa la fé? Kisa la fé, kisa la pa di? Kisa la di, kisa la fé? Alé, di azot, moin la ariv ankor. Oté, mi souvien konmsi lété yèr, kan moin té lèv, moin té oi zétoil kap kap si moin, moin lavé fré, mèm pa in kafé pou moin boir. La Rényon, mon ti zil, té lavé asamoin dan somin, ti trotwar, i rod la vi. Toulézour, kan ti pans, ti fé mal amoin. Oté, kisa la di, kisa la fé? Kisa la fé, kisa la pa di? Kisa la di, kisa la fé? Alé, gard amoin la vi. Oté, kisa la di, kisa la fé? Kisa la fé, kisa la Zot, mwin la ariv ankor. Oté, alé, djaz, zot, mwin la ariv ankor. Ayo. Alé, djaz, zot, mwin la ariv ankor. Mèrsi. Guitariste, Jean-Claude Douanin, mon pote, mon ami. Yes I, big up La Réunion. Big up. Konmsa i di sa alor. Yes. Big up. Alé. Big up.